Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 29, 3 months, 2025. De, mijalode first-o na·simangna 86 kal·amo. Second-osa, second-ode 25 kal·aia. Ian second-o anga na·simangna 2 house-niko 24-rangko so·namo. Jeba ong·bo anga na·simangna ending repeat re·bajaok, uni gimin na·simangna ending repeat-kode on·atjajok. Ian second-oba namen success ong·ja, first-oba namen success ong·jamo. First-ode anga na·simangna mijalo 67-kosa on·achim aro na·simangna ian namen mijalode success ong·jamo. Jeba ong·bo da·alna anga na·simangna house aro ending-rangko on·atenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. Ian teer-de na·simangna salgnisan ong·aenga, success ong·a. Da·alo success ong·ode na·simangna salgittam ong·genmo. Haida success ong·genma ong·jama, aganade man·jamo. De da·o anga na·simangna da·alni house-rangko anga na·simangna on·atgenmo. Mijalode na·simangna face to face-o ian na·simangna namen house 8 house anga na·simangna on·ata. Face to face-o jemangan nia uamangde uniko ra·giparangde man·engenmo. Jeba ong·bo anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Ripengrang, jemangan na·simang angni video-ko niengachim, na·simang angna ka·saode video-ko subscribe ka·e donangbo, aro share ka·bo, like ka·bomo. De, na·simangni dakchakanina sakantikon mitelamo. Da·ode anga na·simangna da·alni house-ko on·atgen, da·alni house-de Da·alni house-kode anga na·simangna 3-ko on·atenga, 1-ko on·atenga. Ending-de Ending-de ian na·simangna 5-ko on·atenga, 7-ko on·atengamo. Ripengrang, na·simang uniko house ending uniko na·simang tarie kal·na gitaba man·aigen, na·simang uniko tarie kal·na sikode, kusi ong·ode kal·na gita man·aigenmo. Ripengrang, uniko je mandean house ra·na sika, house ending uniko house ra·nagipade na·simang 3 ming 1-ko ra·e nibo. Aro ending ra·nagipade 5 ming 7-ko ra·e nina gita man·aigenmo. Soldi man·e anga na·simangna name aganatna mata man·jaenga. Jeba ong·bo na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, uniko house ending uniko tarie kal·na gitade, ming 12 guti ong·katgen, na·simang tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Skanggipa na·simang uniko 31, 13 dake kal·bo. 75, 57, 15, 51, 37, 73, 71, 17, 35, 53 dake kal·bomo. Na·simangna iano ming 12 guti ong·katgen, uniko na·simang tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Na·simang je mandean house ending uniko tarie kal·a, uamangde salantian tarie kal·na gita man·aigenmo. Aro house ra·gipa ending ra·gipade ra·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna mijalode face to face-o na·simangna anga 8 house-ko namen on·ata. Indiba anga na·simangna nambarsa man·e on·jamo face to face-oba. Indiba YouTube-ode mijalode na·simangna dongjamo. Jeba ong·bo anga na·simangna da·alo house aro ending-rangko na·simangna tariataha, na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Da·alni PL nambarko anga na·simangna mingbonga select ka·baenga. Da·alni PL nambarde ian na·simang kusi ong·ode ra·na gita man·aigenmo. Skanggipa na·simang 44, 00, 22, 33, 77. Ian dake ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni hisapni gita ia 00-ko on·atenga, ia 22-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode na·simangna angni direct number-ko mingsa house doniko na·simangna select ka·e on·baengamo. Da·alni direct number-de ian na·simangna 7 house doniko anga na·simangna select ka·e ra·baa. 71, 70, 72, 73, 10 mo. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simangna ia 10-ko on·atenga. Ia 71-ko on·atengamo. De, da·ode na·simangna da·ode. Soldi man·amo, jibongbo. Da·o na·simana anga hit number-ko on·atgen. Da·alni hit number-de. Da·alni hit number-de. 61, 60, 62, 63, 67. Iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang unikode na·simana ia 67-ko on·atenga. Ia 61-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Da·ode, da·alni bako anga jumang nikako na·simana sualatgenmo. Da·ode, na·simana ian jumangchi mijatamo angni jumang nikgipade. Achakara manggni dongamo. Achakkora ia manggnikora chipe jilgipa ong·ana, jekon ong·ode kai, ia nol, town-rangode, badiaba ode, city-rangode, na·simana achakrangkoba nol rike jilamo, kaeming jila. Da·ode indakgipa kaoni watatora, ia mande saksa me·asakora chikna rikbengamo, chikna rikbenga, na·simang iakon ra·e nina gita man·genmo. Ian na·simana direct, na·simana ian 64 ong·genmo. 64 ong·gen. Da·ode achak manggni jokona ian double 4-ba ong·naba donga, na·simana dake ra·e nibomo. 64, 46, na·sima ra·e nina gita man·aigen. Da·ode, ia double 4-de na·simangna achak manggnide double 4 ong·gen. Da·ode ia mande saksako chikna rikani gimin saksa mande go·ol pekam gnangko ra·eming doknani rikengamo, dokna rikenga, dokatna am·ode biaba katangenga achak, aro dokatjaode ia mandekora rikeminga chikna gita re·bapilengamo. Ja·manode nokgipaan nolchi chipnape donataijok, na·simang iakon pi·e ra·ina gita man·gen. Boldi ian na·simangna pekam daka dongani gimin 7 ending re·naba donga, 7 ong·jade 1 ong·gen. Ia minggnioni na·simangna 7-ming, 1-ming ong·naba donga. Ending-de na·simang done ra·na sikode je house donikoba na·simangni meliako house target ong·ode na·simangna ian dakgipako ra·na gita man·gen. 7-ming 1-ko doneming na·sima ra·na gita man·aigen mo. Da·ode ia achak manggnide double 4 ong·aigen aro mande saksako chikna rikanggipade na·simangna 46, 64 ong·aigen mo. Ian 46, 64 ong·gen. Na·simangna ian minggnisan ong·aigen. Na·simang bang·e ra·na gita nangjawa. Aro ino achako budu kagipaba sasan ong·aigenkon mo. 41 ong·naba donga, ong·jaode ian 1 ending ong·gen. 47 ong·gen. Ian minggnihan ong·aigen. Na·simang iakon ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·ode anga na·simangna soldirang man·a, namen na·simangna video tarinaba, namen soldirang man·ora man·dikalamo jibongbo, na·simang chakchike niaibojok angni tariatako, aro na·simang je mandean dakchakna sika, dakchake donatpabomo. De, ripengrang, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.